Hey, come out here. Hey, come here. Who gave that riffraff, that boy, the address of this house? Iyanu, is that boy don go down? But don't look. Take this baby, you go inside. I will deal with you. I will deal with you. So, Angel, I'm going to tell you that I am Barrister Festus. Oya kiko. Oya ke bare o. Ke bare o. Oh, eni mẹ ke da de mẹ kiri o. Eni mẹ ke da de mẹ. Ọnọ mẹ wọn se o. Eje mẹ. Mẹ, Stella. Mẹ. Ojo mi nọ. Ekele agbare mi na re mi eye o. Mẹ de bo emi susu wa sunu o. Ẹ mọ, susu wa sunu. Ẹ wẹ ha mẹ ni mi na. Oyi wa lọ, oyi wa lọ ba se. Wa lọ, ni ma ya ke ni. Ma se ya ni we ni. Ọmọ kiri o. Akọ, ọ se mu akọ, ọ se mu iri akọ. Ẹdẹ su wa. Well, well. Gọle, ukpọra, wọn se a. Ọmọ na se wọ ki o. Ọmọ, ọni rẹ ni. Ọni abi rẹ ni. Ọna balẹ mọtọ rẹ ọna asha. Uzo kida rẹ ọyẹ na? Uzo ne bia kan kwan mẹ o. Ọyẹ ya sha sabọ gbẹ lo bọ le, mọ mọ na sọ le. Wọn yo sọ a sabọ, ọ dẹ sabọ gbẹ lo bọ, wọn yo mọ na sabọ le. Ẹ o. Stella, Stella, Gọle. Ẹ o. Ọnọ ma mẹ nu wẹ yọ, wẹ da mu ọ nu kpọ rẹ ni. Ẹ gẹ abọ ki da rẹ vae. Pẹsẹ mu zọ ba di, wa kari. Wẹlẹ gẹ mare, mare si dana ẹlẹ. Lẹlẹ, wẹ mu zọ. Mare gẹ ki shan mi dio. Ẹ gẹ ki shan mi, ọzẹ mẹ da ta o. Boni nọ sẹ na wọn sẹ a. Ẹ tẹ. Hello, Joyce. Wẹ ki lu, ẹ ma ki khẹ. Okay, over there. Very well, wait there. Okay, yeah, okay, bye. Ọyẹ rẹ o. Ọyẹ rẹ o. Obu na, wa kẹ vẹ, wa kẹ vẹ, mo kuẹ ru wẹ na. Gọle, Stella. Wẹ yi mẹ ni na ọnọ ra na dukpo, amẹ ẹnu kun wa mọ se ida ka. Ọlẹ ba sayẹ wẹ kun ẹ, ẹ ba rẹ wu lo, ẹ ba rẹ ọrẹ kọ ọ. Emi ni mẹ wọ gua mẹn. Ma jọ ha rẹ dagbare. Wọ ẹ, raunde, amẹ ẹnu kun ẹ na ja rẹ dagbare ni nọ wọ ẹ. Mẹ ha suwa, mẹ tami barrister, wọ bọ. Obu mẹ wọ ta ẹ. Ẹ lọ ni go, ọ lu wo tọ fun. Ya lẹ yọ ina mẹ kẹ ta. Stella. Stella, ọna wẹ rẹ mẹ dọ lu. Obọ, obọ hona. Bi mẹ lu wẹ, ji mẹ ye ni, bi mẹ lu wẹ dana? Oh, Stella, ọna ẹmwẹ ma nu wẹ mama. Ọwẹ mu dia. Okay, ile wẹ dia. Ile wẹ dia. Oje mọ wa. Ile wẹ dia, tọ ma ye, oje mọ ẹ. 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 Saba bọ. Ki ti wọn bi ku ọ. Ku mẹ rẹ. Ọjọ mẹ rin yọ. Wẹ lẹ bo ye fọ lo mẹ. Mọ fẹ to ta. Ẹ fọ do do tọ a wẹ na ta. Se se lo gba? Mẹ ka. Ejime, ka họn. Oyibo ne uwẹ rhia ẹre. Ẹbho oyibo ne imẹ yo. Oyibo nẹ ne kẹ rẹ ye ẹbho oyibo ne mẹ rẹ yo. Ẹdẹ mẹ rẹ gbẹn lẹta. Esu kpakpa ọgbẹn, ẹni mẹ ki che agbe, wẹ che gbe ji mẹ. Esu kpakpa ọgbẹn. Ẹ fẹ mu ma gbẹn ghe ni. Ọni lẹta ni, mẹ da ni ho. Mẹ a le bi a lu ye, mẹ da gua ni ho, mẹ rẹ gbin zan. Ina mi tọrọ mi okhuo. Ọ ri Ẹdo. Ọ gha rẹ ni ho mẹ. Ọ gha rẹ gba mẹ na ka bọ gbọ ni Esan. Ọ fi mi miẹn ọni ebe. Na miẹn ọni ebe, bi a yo isikul. Ọ do khuo da re mẹ jọ. Ọ ki da rẹ kpa mẹ. Mẹ na kẹ kua re uwa. Ejime, ọ ya wo kere mẹ kọ nọ wọ fẹ nọ ba, okhuo miẹn wẹ wọ hian, ubi o. Wẹ, mẹ da nọ yin ba, emin re bhe mẹ wa ruọ na. Ẹbho oyibo mẹ ye kọ, a mẹ da wa ruẹ, ẹbho oyibo wẹ kọ. I da eni tie, u da mu phone nọ nokhuo ni, nọ tama mẹ ẹghẹ nẹ, ọ dọ rhia wẹ. Mẹ ri bhe ni, ọnokhuo ni, ọ nọ jọ rhia. Ẹdẹ ọkpa re bhọ, mẹ da wọ gbẹn lẹta ne imẹ rẹ je. Because ne mẹ ghe ọ da rhiọ ni, ọ da wẹ ọdọ na mẹ. Ọ ki fi ose ẹre, ọ da wo yan ghan, wẹ ki lu yan. Po! Oni, ọdọ okhuo nọ o. Ọ gha ni iwẹna vae, ọ i wẹ ni iwẹna wẹna. Agbele ọ da gbe, egbe wọ lọ re. Ọ gha wo ni iwẹna vae. Ọ gha wo re mẹ tọ. O, kpo, kpo, kpo. Ọ ki ho mẹ ho, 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 ho. Mẹ a ki asọn, ọ jẹjẹ zẹ, ọ ki zẹ bhobọ. Mẹ da nie bae. Fight nọ rẹ wẹ na. Wẹ ne ba ra ibo ja hẹ. Oh. I ki ho yo. Bẹzẹ mẹ da do Nigeria. Mẹ da gualọ na miẹn, mẹ sabọ gha wọn uwa bhi dan ni. Eyọ a nọ rẹ ajae. Wẹ a ki wẹ ghe wẹ a bu sẹ. A ki be yẹn. But then that, nana mẹ, mẹ a rre, mẹ a ka wẹ be, mẹ ki rre ẹre obọ ni. Mẹ wa fi wẹ wa. Eje mẹ. Wa fi wẹ wa. Okay, na mu deghe, wẹ ki dia ni ava ni ma bi ẹgbe to da kpe yeye. Ọ da fo. Nukpo dọre mẹ, dọre. Ọ nu ka lu ni va sẹ, ọ va sẹ. Ọ nu ka lu ni va sẹ. Wa ko wẹ no sino bla bi e. Imọ bọbọ. Ọ di mẹ e je ka. Ine wẹ bi rẹ. Ọ ku mẹ si mi sọ dọre. Ọmọn rẹ a. U le buta. Wẹ te te. Ọmọn mu ku mẹ bugwa, no ma le buta. Ine wẹ bi, iba sẹ. Eje mẹ, wẹ fa e. Eje mẹ. Mẹ a night, ọmọ mẹ, mẹ lẹ mẹ a night time. Eji, eji. Okhuo mẹ nọ yẹ. Eji. Wẹ họn. Bia, wẹ kue họn. Wẹ họn. Eji. Yo, yo, wa. Ọmọ ẹmẹ ọkpa idọ miẹn bhe dane nọ, sukpọn ọshẹ. Ọmọn nọ sukpọn, ọle ẹ sẹ ọria fo unu yo. Mẹ bi ẹlẹ ni ghe uwa lọ, ọle ọria fo yi. Iba i sẹ ọria fo. Eje mẹ, ọmọn mẹ i sẹ ọria fo, wẹ bi ọria fo. Ọ dọ tama mẹ. Eje mẹ, wẹ da gbulu nenu da ki sẹ ọria fo. Eje mẹ, ofẹn mẹ muẹ. Eje mẹ, wẹ da ya, ẹnu wẹ ka lu. Wẹ rẹ imẹ wẹ agogo mẹ mu fia, mẹ da gele mu fia, wẹ bi ọnọ muẹ ni ẹhi. Mẹ mu fia. Eje mẹ, wẹ gbo lu ẹri tẹre. Eje mẹ, ọmọn sẹ mẹ yọ. Ah, bha bha ta nọ yẹ fo, yẹ fo, yẹ fo? Baba bẹ na. Wẹ lẹ sẹgẹ na, emi nọ sẹ ọria fo ne bha bhi unu wa na. Bha bha ọria fo si. Bha ta nọ yẹ fo. Eje mẹ. Gele emi nọ rẹ sẹ ọria fo de ma unu wa. Eje mẹ. Mi pe kata. Eje mẹ. Emi ọria fo ni wa. Eje mẹ, emi ọnọ. Eje mẹ. Wẹ bi ọria fo. Ọ yu ọria fo. Mẹ Isi bhe akọ mẹ, ra mẹ muọn. Chief, chief. Barrister. Chief, chief. Wena. Chief, chief. Kade pe o. Oye, pe. Oye, pe. Ọna wo na wa ye ni? Gbagede. Oye, pe. Eso yo. A miẹn ọdan. A miẹn ọdan. A miẹn ọna ro ikhue ni. Kian, e bhe vọ vọ kian. Eka te na, emi na se na. No, please. We are not sure to that. Ame gbe o. Ọlọmọ na kẹre uwa. Ah, iru wa. Ah, Chief. Ọ ha me, me da se na ra. Wọn wa ni ebe kiri agbokun wa hu. Mẹ ka tama ọre, mẹ bọ no khan ni rẹ na wa ye. E ma biru ye nu ada dọ mi aba no wo de khore. Me yo ada ni ro wa ma we bo ebe keke. O wa e mẹ mo ka tama wẹ da e mẹ ge. Aba mo na kpo no. E do do ni wa. Oni mẹ wo re aria. Ọkpọghọ ke isu mu na ni, ọkpọ khani, ọria fo nọ ka rẹ khani. Mẹ na tama nẹ ni ọ va ẹ ọsu wa, mẹ na tama. Sẹ yẹ va. E gbe lọ rẹ. Mẹ ma rẹ si sukun wọn rẹ ni, eje mẹ rẹ, eje mẹ ye, mẹ a ki ta ọ, mẹ a tu kpọkpa, eje mẹ ti gbe. Eje mẹ ye ke, amẹ na sa mọ. Wẹ mẹ na yọ nọ khan na, a yọ sa khan bhe uwa na, Chief. A wẹ lẹ bọ, bọ ria nẹ ghi, mẹ na gba bhe khan nọ, do khan khọn rẹ. Wẹ a miẹn bọ nọ khan na lu. Wẹ a miẹn bọ lu, a mẹ ta mẹ ghe ni bẹ ma ghe ni gbe supermarket. Ọmọ mọ, bẹ sọ kọ. Wẹ o mu bui, ọ wẹ. O da sa kọ, ẹ mọ na. Sọ mẹ mọ nọ bọ. Mẹ ka bia wẹ. Ebọ ki miẹn, ehọ wa kele ọmọ. Ọle ti. Mẹ ni do khan ta, mẹ ta be bia wo, ye na wo se ma, a da mi ma wo. Aha. Nọ dia ye. Iye re ra. Ọ de gbe. Ọ sọ ba ko. Ọ de ni nya. Okay. Aha, aba ọ de gbe. Aha. Aha, wa to. Aha, ma re ba. Okay. Aha. Ọ sọ ba. Iye re. Bha ne ọ do khan de motor re fo ni. Ah, no do we ọ sọ wa ro. Aha. Aha, ọ nọ. Aha, ẹgbẹgbẹ, aha, ẹgbẹgbọ ni. Okay. Wọn ẹ ba da wọn ni yẹ. Ẹgbọn lo ba fi kẹdọ mu wa ki ni ẹkọ. Bha kẹ bha ẹgbọn la. Bha mama lo bọ mọ si lo bọ tama. Bha wo bọ? Bha kua. Bẹti bha ki bọ la. Okay. Ah, gbe bẹ sesi. Lọwọ yi ki ọle dọle wọn na wo na. Aha. Aha. Hey, bha họn bọ. Bha họn bọ. Bha kua si, but bha ha dọla. Okay. Bha ki wọn fọ si mọ akọwa sun wa. Okay o. Ọtí àkọ́. Okay o. Ọmọ me aka na e wa na ko. Yes, sir. Okay. All right. Aha. Wa yi ni mo ka do. Chief, chief. Egbe mhi vbe rrọọ mẹ. Mẹ a lẹ mẹ a viẹ. Okay, wẹ ghe egbe mhi vbe ja ye yan. Omẹ ne ẹvbo le bo yan, ikun wẹ fia. Iwẹn soso. Mẹ di zẹn vbe obọ. Mẹ wa shan vbọ. Mẹ rọ nọ mu wa shan. Wo yọ khin. Di zọmọ nọ bọ, ọmọ ọgbọn le na. Di zọmọ bọ le. Tariọ. Ge, ẹdẹ ne mẹ a bi se. Ne ọdọ vbe rrọọ, ne ọ muẹn ne rẹ ọmọ rẹ. Ọ na chọ iba ita, emwi na ni, already jọ gha mẹ kẹ, this almost six already feel. Ole mona eh, le malo, le mona she. In fact, Barrister Festus bi Ejemẹ. Court ma mu. A ki do tie ẹle ẹzọ bi court. Ne rẹ ọmọ na sẹ rẹ. Uwẹ chọ Barrister Festus. Uwẹ te họn ghe ya ki a ri amu lawyer ashie. Because ene mu ẹzọ gui, wẹ ki ye mu ashie. Okay, ọ ki da guọlẹ zọ. Ọ wa ki a ni lawyer. Lawyer nọ wa lẹ wẹ na. Barrister ọkọ na wẹ mi nọ, ọmọ lawyer sọlẹ mọ wa. Ma bi ẹrẹ be. Ọmọ lawyer sọlẹ mọ wa. Wẹ ta na. Ẹgẹ ni ma rẹ lọ wọlé bò, ma hẹ wọn. Ọ ki mi ọrẹ ebe yọ sọ, ọ ki mu lọmọ rẹ. Bẹrẹ ni ya. Ejemẹ aki ọrọ ime nya mọ. Ọni mẹ tama ẹn na, ọ si Barrister Festus ni wẹ gbegbe gha na. Ne Ejemẹ ọ ka ọmọ ọsẹ nọ, ọni ọ ma ta yan. Ọ da ma guọnọ ẹzọ na, mẹ a riọ ẹre. Mẹ ne Ejemẹ a da riọ ẹre. Ọ ghi guọnọ ẹzọ na, ọmọ kia yọ sẹ. Ọlọmọ ni wẹrẹ sẹlẹ, ọtọ mọ wẹ zọgbọ. Ejemẹ. Ejemẹ. Ayé wá sí Ejemẹ bọ wẹ ẹka wẹ kọ. Wọn da wọle gbogbo awọn na, Ejemẹ. Ó ti àbá, wọ́n gbé ẹ̀, ó ti dá sí pẹpẹ. Kpamo kpe egho kpo ya. Kue lughe, webha. Kpe ano, kue lughe. Wemia lue, wemia le eme. Ora wo kue le wejajamo jajama. Emesa no pia bhagho ya lani. Ma ra ṣe yara titi. Ọrẹ bẹrẹ aye. Wọn ti ba di hospital now. Ẹbe bọ bọ ina gbe. Iba lọ, iwọ la pa. Wọn ti ba di hospital. Yẹsa ko ni ara wọ ni iya agbẹ. Ó ti àbá wọn. Ó ti àbá wọn. Ejemẹ o. Eye, wẹ tama wọn le fẹ. Ye tama lẹ. Ye call ọlẹ, I tama lẹ. Hello. Mẹ nọ. Eni Stella. Wẹ ka họ? Okay. Ọnu wẹ tanya, ọyọ la sẹ tanya o. Ọria fo rivbi, eje da tutọ lẹ nya. Egbale, bere gbia. Eje da tutọ lẹ nya, ẹmẹ na mẹ kọlẹ. Ọmẹ ni mẹ kọlẹ, ọyọ mẹ a tama ẹ. Ọrẹ eje da tutọ lẹ nya, egbe ba da lẹ o. Wa vẹ. Marisa Cliff, number 10. Uwa kuta, ni maja, wẹ vae da ni nya. Wa kẹ vae o. Marisa. Ele mi ọdọ ẹ, ọbọ le ri wọ ne mi na. Ọbọ le ri wọ. Wa mi bẹrẹ gbọ jẹ. Kumi ọlẹ, kika ọlẹ bu nure o. Ote. Stella, bia nọ. Ọdẹ fo. Iwu, bia nọ, bia nọ. Ọdẹ fo, bia nọ. Stella, be sunu? Ọdẹ fo, bia nọ. Unu, bia nọ. Ọmọ eshie egbe eshie ti jẹ. Iwu, ọdẹ fọ, be sunu? Unu gẹ, o sha wọ. Unu gẹ, odiu na yokuwa. Mo náà yọ mẹ́ta ọmọ ìwé mẹ́gbàá mẹ́rẹ̀ lé mi sí ìwé mẹ́rẹ̀ kọ́ mẹ́rẹ̀ ká ìwé ẹ̀ mọ́ àdìyà. Tó ti. Owó láti ìpè bíi Beki ya wa lu ye. Barrister. Ọdẹ fọ. Festus ti lu wọn ni a. Ọ igbera le. Ọbọ le, ọ ri wọn le mi na mẹlẹ nọ le. Ma bi Barrister kono, bwana lele. Ba kono. Angel, Angel, come here. Belue, va, va, belue. Wa bia ra koko? Ọ bọ ẹdae. Ọyugene lue bu yọ dalu. Ọyugene yọ, lue bu yọ dalu. Ọ bọ ẹdae. Ọ bọ ẹwọ dae. Ọyọ mi, ọmi ogbọnọ wa nọ, wa. Uda jẹ mo ni dọ kpọde gbọgbọ a. Ọba. Ọ bọ ẹdae. Ọmọ jẹ mo ni dọ kpọde ẹfo. Ọyọ mi, ọmọ jẹ mo ni dọ kpọde ẹfo. Ọyẹ gbọ ẹ gbọgbọ a. Ọrẹ ẹfo. Ọmi ogbọnọ wa nọ, wa. Will you get out? I go tell you. That will get out. God, we are. Me, ọkà bọ́ta. Wẹ akọ̀nà kọ wa mẹ ba de mẹ. Ọ̀pọ̀ ẹ̀rọ wo wa wẹ̀ wá ni, wẹ̀ bí ọ̀rẹ́ náà. Ẹhẹn, ma kika ẹlẹ họ, bhe jọ ne emọ ẹrẹ re obọ ọ bhi otọ, bhe khian kere ala amẹ ku re bhe ẹyẹn. Ramude, emọ ẹbha di mu alẹn, a ki kpẹki miẹn mẹ bhi ohiẹn, mẹ use vae bhi ẹghẹ ne bha ri bhi egbe. Ega ẹmwa, ọnọsa nọ rre ọnẹmwẹ na, Ejemẹ Erabọ, batacha ọle obọ. Dia vbe ne u do rrọọ emwi. Ejemẹ. Otu ẹwẹ yo la, ọgẹbọ wẹ ke la, ọsuala wẹ ke la. Otu ẹmẹ yo. Ebe na ta wa ta rẹ ka wẹ. Ọsa yi dọsa ni kotu ẹn. Ọsa yi dọsa wa ni kotu na ẹn na. Ẹmwata ni nẹ vbe otọ ẹvbo ẹlẹmẹ ke ọre data. Ẹmwata ne ọ ru vbọ mẹ data. Ida vbe aghọghọ vbọ. Ida vbe aghọghọ vbọ. Ebe lọ ẹsẹ vbọ rre vbe. Ebe lọ mẹ ẹsẹ vbọ rre vbe. Onogbla wa rẹ kpa mwẹ. Onogbla wa rẹ kpa mwẹ. Beni ma ke ka ẹnẹ sọ sẹre, Oriaifo, Omogui Festus, ma ke mu egbe nian na rẹ mẹn, a wo yẹn. Ọkpa ke mẹn agbọn na, ọbara mẹn ya je nọ, mu uvie na mu dia na Oriaifo, sẹ ọmọta nọ da nọ Ejemẹn. Ehe, Ebianẹ, Ejemẹn, ọ ta wẹ ọbhọ ọta, ọ ji mhan rẹn ghe ọ re bha bi Oriaifo da koshan. Ghe ẹghẹ bha da re bhi ebe nọnsole, ọ i bha da koshan ba ghe. Ẹmhọanta gene nọ. Uwa ebe nọ nẹ, ọ bha biẹ ọle da koshan. Mẹn rẹ ọbhọ ghe, bha ko talọ ghe, bha di ko nyẹn egbe bhi egbe. Ghe emhin nọ gha bha lẹ iriọ. Bi iyain rẹn emhin ghe, wẹ ye tama mhan. Ghe bi I ka tama Omogui Festus. Ẹghẹ ni Oriaifo rẹrẹ vae, wẹ di bu Oriaifo re, ehe la ẹle. Ẹmhọanta. Ebianẹ, ọni ẹmhọn nọ ribhi otọ na, ẹmhọn nọ dia ẹre, ọ yi ẹmhọn na ba khun afumẹn. Iyain mẹn miẹn ọlẹn sẹ, Ebianẹ. Ogbelo, ogbelo. Ẹ dia je nọ Omogbe, ọ yẹ sẹ ọmọta nọ da nọ mhan re. Ehe, Ebianẹ. Ejemẹn nọbhi o, ikhuo ne bunbun kẹkẹ, e ka ye miẹn ọni emhin na, wẹ miẹn bhi egbe nọ rẹ sẹ ọni ikotu na ẹlẹ. Ebe okhuo ka miẹn kẹ, ọ ye gbe ọmọn. Ọkpakinọ ni mẹn a ji uwẹ lẹn bhi ẹlẹna nian, ẹwe ewan, ọ wẹ da rẹ miẹn kue bhe miẹn eso eso. Ọ na da miẹn, mhan wa rẹ lu ije emhin ji kpo ne kẹ. Ebianẹ, mẹn wa re ọna. Wẹ da ghe ọni ọmọn ẹmhọn na, ọ da nyẹn nọ ta Osayi unu. Arogba gberamẹn, Omogbe ọ ye amẹn ọta mu dọn re, da dọ wa sẹ ta re fo, bha gene u yere nọ na ta. Obulu Ebianẹ, beni mẹn ka ta, Ejemẹn, ulimhin ọkhan ni uwẹ muda gbe mama ribhi ẹlẹ, ọ che be jẹjẹ bhe kẹ. Ebe erọn ria to, ọnọkada ye che ebe re gbe lọ ria. Ramunde ọni, usẹ bhi okhan ni uwẹ chọi, Oriaifo. Ramunde irẹlogbe anọsọle, ọ zẹ abẹbi nẹ, e da khuẹ sibhi uwa re. Wẹ wa ye re amhẹn igho da gbe. Barrister Festus, ọ i ki re ena bhi uwa, ọ muda gbẹloghe, ọ i ki re eva iyẹn lo, rẹ ukpọn yẹn re yọ. Ọni ọmọn ni uwẹ wa rẹ biẹ ni jada bi ẹbho ne wan ba wọn nẹ, ọni Festus, ọ i ye miẹn uwẹ ọni ọmọn, ọ da re ena bhi uwa gbẹloghe, ehe ọle ye. Wẹ ye ka mẹn ẹghẹ ni uwẹ rẹrẹ mu mhan ẹre okpere bhi ọni ikotu na. Ghe, ẹghẹ ni uwẹ rẹrẹ mu ifoni ni uwẹ rẹ ni Oriaifo ta, ẹghẹ nọ ria re uwẹ bhi ole ebo. Okhuo nọ ria ọghe uwa, ọ re ru uwa yẹn, ọ ki ye uwẹ ni uwẹ re obọ sibhi ọdọ re. Ehe ọle ye. Uwẹ kere mẹn ye, ọni okhuo ni nọ muda che uwẹ ni uwẹ re obọ sibhi ọmọn re, ọ da vae ẹdẹ ọkpa ki ye uwẹ ni uwẹ re ọdọ na. Ọkpakinọ, ẹsẹ mẹn do tua, Ejemẹn, ẹgba mẹn tama. Ebi uwẹ rẹ miẹn kue na ẹlẹna nian, bi obọ ni uwẹ zẹ, Ọyi, abẹbi nẹ, a rẹ ne erọmhọn yẹn, ẹdẹ ni uwẹ a bọ ọdọ. Irọmẹn miẹn sẹ biẹ. Umogwe ọye, odule mama ka wẹ, ọle aerọ igbọn ọmọn biẹ, ọ yi lu na sẹ ọkpa sọn ọkpa. Kotu bha ka ehọ, ẹzọ na mọ ila gue otọ na rẹ we, ohiẹn nọ ribhọ mẹn ki da bu nian. Mhan ki kpo ke a ye ye miẹn ọna ne de miẹn ọna da ha osa. Ẹmhọn ọmọn nọ ribhọ. Ẹmhọn mhan di mua, a i muan lẹ, ramunde ọ na rẹ ọka nọ guọle khuọnle, ọ bha khẹke nọ na rẹ re ususu mhọn ọka fia. Ọni ọmọn na ki zọbọ nọnọ nyan lẹn, ọ bhọ ki nyan ọni ọmọn na, ọle Oriaifo, a ki re ọmọn rẹ nalẹn. Re nalẹn re akhian, ẹni ikotu na ki tae. Ghe, Omogui Festus, nọ eke ma zilo ọni ọmọn na, ghe ọ i yi ọnọ nyan lẹn. Ọ zẹ eva nọ ribhọ, ẹmhọn Ejemẹn, nọ ki khian uhọmhọn mẹn yi fo bhọ khan. Mhan da re ọ khian kere ghe ẹmhọn okhuo, a yọle uwa ki bọ na rẹ nọ hu mọ re otọ. Ramunde okhuo da tobọ yọ na da bọ. Ọna mhan ki da rha rẹ ẹghẹ nọ zẹ mẹn rẹ tobọ ta bhi ọni ikotu na. Ẹwẹ ne isẹn bhi ọkhan eva na, Festus bi Oriaifo, ọnọ da rẹkhan. Obulu ebia mhan. Mẹn bha mama lẹn ji mẹn a na mọn ọni ẹmhọn na ke a gbe. Ẹmhọanta gene nọ ghe, mẹn miẹn okpia nọ re mẹn sibhi oya re, nọ re mẹn che okhuo. Okpia nọ zẹ ọria bhe gbe da ghe mẹn ọria. Okpia nọ zẹ mẹn zẹ orha mẹn obọ ni mẹn rẹ zẹ orha mẹn ẹlẹna. Ọ i lo ya na le, ọ lọ na ẹle, ramunde ghe, ọ i huẹmhọn mẹn. Beni mẹn ka ta nian, ishẹ mẹn rẹ yu, de ọ yi Barrister Festus nọ dọ miẹn mẹn fan. Ọni Omogui Festus na. A i zuọzuọ ramunde mẹn. Festus ni bha ghe na nian, okpia nọ degbere nọ. Okpia na miẹn ikhuo re bha zọ emhin lo na miẹn ọdọ ne dia nian, ọ iyi boy. Okpia nọ huẹmhọn okhuo ọle nọ. Okpia nọ ya je ne gbẹloghe okhuo. Ọni Barrister Festus na. Ọle zẹ ni mẹn da sabọ zẹ orha mẹn ni mẹn zẹ rẹ sẹ ukpẹdẹ. Barrister Festus ni uwẹ ghe na nian, mẹn i huẹmhọn ọle, ramunde ọle bhọ ka huẹmhọn mẹn. Mẹn tama ọle ghe, mẹn dẹ huẹmhọn ọle rẹ dọ sẹ ẹdẹ ni mẹn a yu. Mẹn sẹ ye huẹmhọn ọle. Ọkpakinọ, emhin ni uwẹ rẹ mẹn ni mẹn rẹ ya, ọ i ki ho na nọ, wa mẹn a ma biẹ ẹlẹna nian. Ebia mẹn, mẹn ye mu mama mhọn ọta ni mẹn a ta, ọkpakinọ, aimiẹbe nọ ọmọn. Ejo ọmọn nọ si mẹn tie. Ọle mẹn a tie. Ayebe nọ mọ. Ayebe nọ mọ. Ayebe nọ mọ. Ayebe nọ mọ. Emwi ne u sẹle, emwi ne u sẹle, emwi ne u sẹle. Emwi ne u sẹle, emwi ne u sẹle, emwi ne u sẹle. U gha zigho, u gha zukpọn, u gha zi imoto, u gha zose, u gha zẹfe, u gha zọmọ. Ayebe nọ mọ. Ayebe nọ mọ. Ayebe nọ mọ.